Ay, kami padaog ini. Ha? Kami padaog. Hi. Hello. Mama, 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 mama. Nice day. Good morning, sir. Morning. Hello, vlog. Okay. Yung mga Ati. Hi! Indi, gusto niya. Tapos na ron. Kami mag-utang kung kami mamuti. Okay, so thank you also to the